Tambuahe fu roni dunduko wirina tipa ka degaturoni ka gia agi apai re. Ani ka fura areme tipa pa bangua pai nga wari du ingaapai aenge ni. Mi du nga wirina roni PJB Paul Jerome Bangbanda na ino agi apai re fu roni. Asanahe nika sanaha na akaragapai ni Bakekeapai rogo Ziazia Kekeapai yo. Ziazia Kekeapai nga gu fura nga ga Mbori, nga fura nga ga raka. Si aidopa nga aboro nagiaha na aregbo dunduko. Tambuahe fu roni tipa pa degaturoni tipa ka gia agi apai re. Bambata sanahe, ginihe nayugo gu vura, nayugo pa gu vura du dagba Kristo na Satana? Ga akaragapai naye rogo Yugoti 12:7 kuti 9. Si kini ya wẽ, vura ki du ngbangbaturu yo, Mikaere na gako amaraika ki so vura na daragona. Daragona kini so vura na gako amaraika a. Ka daragona adianga behe ya, ka i aidanga ha fu daragona na gako amaraika i bi ba berewe ngbangbaturu yo ya. Were, i ki ba bakere daragona ku sende yo, nga gu bakuru wo, nga gu ko i ani ya tiko Bakitingbanga, nga Satana, nga banangi aboro kpotosende dunduko. I kini ba ko ku sende yo na gako amaraika. Amen. Vura aenge wari, awirina? Vura aenge ngbangbaturu yo. Dagba da? Dagba Mikaere na daragona. Mikaere nga da? Mikaere nga Yesu Kristo. Mikaere sungu ku rogo kumba be Mbori yo. Oni ima ino nga gu boro sungu ku kumba be Mbori nga Yesu Kristo. Ko du ri amaraika du. Ko ki so vura na daragona. Ono ko ki di be daragona. Si ki du awere nga daragona ka ko binga gako ba berewe ngbangbaturu yo ya, ono ki ba ko ku sende yo. Sende yo wari? Kurii gaani zegino du ani rogoho re. I ki ba ko ku rogo yo na gako amaraika dunduko. Gako amaraika ima nge, pa nge yo wa ka du kini mbida kuti bebere gu nimira nga ga amaraika du ngbangbaturu yo dunduko. Ti rogo Yugoti nga yo nga tilit rogo pa Arabi. More than a quarter of the angels in heaven. Ani bingo kpariapai ya gu vura re si atona ngbangbaturu yo. Ono si ki da sende no a. Tona vura, awirinami, si tona ngbangbaturu yo. Ono si ki ye ki da tirani kpotosende no a. Anga ani natona vura te. Vura atonanga na wiri aboro te. Vura atona dagba ga Mbori aboro, dagba ga Mbori kusikusi ahe, amaraika ngbangbaturu yo. Ue sanahe, da du natona ingaapai tie? Ani ka bihe rogo 1 Yoane 3:4. Si ni ya wẽ, gu ni ka ingaapai ni na ti ndiko a, ingaapai nga ti ndiko. Amen. Oni ima giaha, awirinami. Yo gu ni na ingaapai ni na ti ndiko. Ingaapai nga ti ndiko. Agu aboro dunduko na ingaapai nayugo pa nga na ti ndiko. Agu aboro na ti ndiko, amanga sunge na agu andiko du Mbori afuhe furani ya. I nga aira ingaapai. Yo i ayamba yo nga aingipai. Ka si nga mo naida ka du nga ira ingaapai, mo ti ndiko. Ndiko nga ga Mbori ani nafura tipa paha. Biata sanahe, gini regbo du Bakitingbanga asa tiko ni baimi aboro? Rogo Yoane 8:44. Kini ya, awiri Bakitingbanga nga oni, nga baroni. Gu nyemuhe nga ga baroni, si oni akpi nyemuhe. Watadu si oni akpi nyemu mangaha. Ko adu ni baimi aboro ho rago aenge ni. Ko anyenga na rengo te. Bambiko rengo adunga tiko te. Ho ko na gumba zire ni, ko na gumba ha gumba ni tiko. Bambiko ira zire nga ko nga baha. Amen. Ani ka bi, awirinami, nga Yesu na pe gi apai re nga awiri Bakitingbanga nga oni. Nga ada? Ya agu aboro na manga agu apai nga kina gu Satana akpi nyemuhe. Agu apai Satana akpi nyemuhe, ka ani amangaha, i nika yamba rani nga awiri Satana. Agini apai nga ga Satana nga gu ka ani akpi nyemu ka mangaha? Imo aboro, pe zire, agu apai du nga gu anunga kuti sangba Mbori ya. Ya, ko na pe zire ni, ko na pe he ni tiko. Anga nga Mbori na fuhe fuko ya. Si ni tiko, si ni ngbaduko yo. Ani aha, ani ape zire, anga Mbori na kusi rani wo ani ape zire te. Ani du sa tirani ka tona ka pe zire. Ani bingo biama sanahe. Ya mo Satana atona ingapai atona watadu i akusi ko akusa na ni? Watadu Mbori du na kusi ko na ni? Ani ka bi rogo Ezekiere 28:15. Mo adu zanga gbarasa rimoro rogo gamo apai tona ti gu uru i amangi ro, da ho i abi iraira pai ni rogo ro yo. Amina. Amina. I abi he re nga ya, daragona, ko adu zanga gbarasa rimoko, boro ho na gbarasa rimoko te. Iraira pai adunga tiko te. Mbori akusi ko ni. Ono ki da kina ho gu uru ko atona ka bi iraira pai rogo ko yo. Ko atona ka bi ingapai rogo ko yo. Gbegberẽ apai rogo ko yo. Gu sanahe sana ni ani nga ya mo i akusi Satana akusa na ingapai, watadu ginipai du? I akusanga Satana na ingapai te, ono ko atona ka manga ingapai atona ni tiko. Ka bi kpari apai nga, i kusi ko nga ruru maraika. Ono ka ko akanga kuti ruru apai te. Ka ko akanga kuti ruru apai ya, ko tona ka inga. Ko ki tona ka inga ni tiko. Ki du nga gupai te do pa nga ni ni he. Ingapai na tona tirani. Anga nga i abatika rani abatika na ni ya te. Zavura amaraika a, ani agiaha re. Anga i abatika yo abatika watadu i akusi yo akusa na aingapai te. Kuru yo akura ka tona ka mangi apai re ni tiyo. Ani abi rogo 2 Petero 2:4. Si kini ya wẽ, bambiko ho amaraika aenge ni, ka si du wa Mbori ahengaha fuyo te, ono ko abayo ku rogo bambusa yo, ki fuyo ku rogo azogbo bitimo ka banda yo sa rago sarangbanga, watadu rago sapangbanga. Amen. Amina. Ya agu amaraika nga aguyo naingi, Mbori ambunga fuyo te. Mbori abayo ku rogo bambusa, watadu bambukiso. Ki vo yo na azogbo, ki bayo ku rogo bitimo, ka banda yo tipa rago sapangbanga. Gu boro na ingapai, Mbori ambunga funi te. Oni bingo ti gaoni awirina, ka ti ngia Mbori amaraika Mbori nainga ka Mbori ambunga fuyo ya. Ya mo Mbori nika mbu he furani, ho ani aingani? Mbori ambunga furani ho ani aingani te. Si du na sa wiri Mbori nga Yesu Kristo ko i ka kpi tipa pa rani. Ko aidanga gupai nga ani ingi te. Gu ingapai nga ga deliberately. Ho boro ainga ni nga ni ino ginipai ni amangaha te, ho Mbori ambu pa ni funi. Ono gu ingapai nga mo ima ino nga ingapai du. Mo kini ndu sa ni, ho nga ni re, mbu pa rogoyo te. Mbu pa te. Ya agu amaraika re Mbori banda yo tipa pa sapangbanga. Mbori rengbe ka banda rani aha nga agu rani nainga areme tipa sapangbanga. Mo nika manga pai, mo nika manga ingapai, mo nika imo boro, mo nika pe zire, mo nika manga bari, mo nika manga apai du ngbarikoho nga gu angbanga ti Mbori ya, ka mo akpi nga oni kina gu bangisa uru re ya te. Ono Mbori ki banda ro tipa uru sa Mbori ambakadihe tipa pa sapangbanga. Gu uru re i ka kusa rani na abarani dunduko ku bara bangiri Mbori tipa sarangbanga. Ha. Mo bi pati ro wirinami tipa Mbori nika fu uru, Mbori ima fu uru nga gu ka manga sarangbanga rogoyo tipa apai du nga gu ani amangaha ni gbuko watadu gu ani amangaha gbayaga. Rogo Yudo, du nga chapter gbua sa gaha verse 6. Si naya wẽ, agu amaraika akanga kuti gayo bambata rago ya, ono i ki he gu rago i arengbisihe fuyo. Ko aka kuti yo rogo nyenye azogbo ti bitimo yo, da ti gu sapangbanga nga ga gu uru re. Amen. Amina. Si ya wa here, agu amaraika nga agu yo nati, nati wo ka ya wa, nati andiko. Anga nga ka ti ku sande te, gipai ani apehe re. Ti ku sande nga ni wo gu boro ni ti areme ni ki gbari kuari te. Gu ti nga ka ti andiko, ka kuo ga Mbori andiko. Ha? Ka manga bari, ka pe zire ti rimo akuarani du rogo agu andiko du 10. Ka zanga iriso Mbori rogo gako uru. Ka zanga iriso abarani na anarani. Ka maa akpiahe ka irisoho. Gure du i aimba nga ti andiko. Amaraika amangi kina gi bangisa pai nga gu ani amanga areme re. Ono Mbori ki ya re wẽ, Mbori aba yo, ki vo yo, ki ba yo ku rogo bitimo, ka banda yo na nyenye azogbo, da kina kuti rago sapangbanga. Gu uru nga gu ko mangi tipa paha. Amen. Agi amaraika re, i ainganga ho Mbori akusi yo ni te. I tona tona ka tona ka inga. Wa i ni batika rani areme, anga gude natona ka manga ingapai kina wa i ni batika ru ni te. U ni sono asono ki ta ka ino pambata no. U kini tona gu nga ka ira rogo manga apai yo. Bisue sanahe. Ginipai du Yesu apehe na Satana na gako amaraika nga yo nga aira aingapai? Rogo Matayo 25:41. Kini ya, ko ki ya fu agu yo du gari beyo a, oni guari pati re, aboro matiwa, ku rogo gu nyenye we du ni mbakadimbakadihe tipa Bakitingbanga na gako amaraika. Amen. Amina. Yesu ki ya re wa ni ngbako, ni tiko. Gipai re Yesu pehe nga agu aboro du gari beyo. Gini aboro du gari beyo? I naringbisa pa agu aboro du gari beyo nga agu aboro agianga sangba Mbori ya. Agu yo du kumba beyo nga agu yo nagia sangba Mbori kini mangihe. Yo, agu yo du ro gari beyo, Mbori ka ya fu yo wẽ, oni gbari pati re kusayo. Wirinami, ka si nye Mbori pe gipai re foro, mo gbari pati re kusayo. Kerepai du, mbugo du, kpio du, nayugo gupai nga Mbori aidanga na mo berewe te. Mo arakanga nyenye raka berewe te. Mo nika kpi nyenye kpio nga gu mo nika zinganga berewe rogoyo ya. Kpio nga raka te. Mi aidanga Mbori pe gi pai re fere te nga mo gbari pati re kusayo. Ono mi naida gupai nga Mbori yambi re nga yambi yo ko apehe. Ono agia rogo kura veresi naya wẽ, Mbori nayamba aboro are nga oni ye fere, oni ye fere. Ono kura uru kono ko nika ya wẽ, oni gbari pati re kusayo. Nga gupai ko nika pe fu agu aboro nga agu i agianga sangba ko ya. Oni gbari pati re kusayo. Ka Mbori pe gi pai re foro, wirinami, mo bi gupai nga gu uru re kpe du, uru kpe. Anga gu kpe nga mo ka kpara, ka kpara ka ru ka onga ya. Mo nika kpara ki kpari, ki kpi ku rogo kpe. Ki kpi ku rogo kpe. Nga gi pai napehe re. Ani ngere nga rogo kparaka, watadu kparakpara pa dagba Kristo na Satana, na gu sanahe naya wẽ, ginihe du nasa Satana ko ingi pai na ki sa mungu kuti Mbori? Rogo Yezekiere 28:17. Kini ya wẽ, kpotoro yo akisi patihe mbiko wene ngbanyaro. Mo awasi ga tatamana mbiko ga tata apai. Mi aba ro ku sende, ku sende. Mi akusi ro ku bangiri abakindo, i ki bi ro bi ni bangiri yo. Amina. Yezekiere nape gi pai re. Ya gini ndupa du nasa Satana ko tona ingapai, ko tona manga gbegberẽ apai, ko sa mungu kuti Mbori, gaha karagapaha re nga ko atona gi apai re mbiko ngbanyako. Mbiko ngbanyako. Ngbanya, awirinami, si nasa aboro asa a i ti ku rogo aingapai. Mbiko mo ni bi pa mo ngba susi kura aboro. Mo kini tona gu awere nga mo nika enda. Mo nika manga ruko. Mo nika ba tiro, kini enda kuti bangiri aboro tipa i bi ro nga mo du no re re. Ingapai du. Kura ingapai du berewe fuo gu nga ka ti andiko. Ka ti andiko nga ga Mbori, gi du nga ga enda re ki du aboro nga kura ingapai berewe. Si naida gupai nga ani bi pa tirani rogo gi pai re. Ya ko awasi gako tatamana mbiko gako tata apai. Gu tatamana nga gu Mbori afuhe furani tipa pa ani mangi sunge na ni. Ani ngere rogo apai na ni kini undo gako aboro, kini undo pa tirani na ni. Ono ani nadia gu tatamana na areme ka imo aboro rogoyo. Ani adia gu tatamana na areme tipa tata apai gbua. Ka manga tata apai na ni. Tata apai wa ko nye gini gu? Agu apai adunga rogo tini ya, agu apai adunga anyakanga paha ya. Ani nadia gani regbo tipa paha. Agu aboro ndu ka sungu bangiri gene areme, ka fura tipa agu apai nga agu aundonga yo zatu ya. Ka i ni ndu ku ati yo ka de bino, ka sopa bino. Gu tatamana nga gu Mbori afuhe fuyo, gu ome nga gu Mbori afuhe fuyo, ka manga sunge na ni tipa ti taasi rimoko. Ti yangadaha i ki bi moru, i ki bi ngbaya, i ki bi awande. I ki bagira, marã ki du ho, i ki undo pati yo, i ki undo agu aboro nga agu yo adunga gene beyo, aira vurari nga agu yo nata ngba gene areme ki ya abinga wene rihe ya. Ki undo yo. Ono, ani nadia gani tatamana areme tipa tata apai gbua. Ani namanga gani atatamana tipa tata apai. Kina wo Satana amanga gi pai re, i ki sa fuko nga ingapai du. Ya mi abako, mi abaro ku sande. Mbori pe wo, mi abaro ku sande. Wa kina gupai ani gihe nga mo gbari pati re kusayo. Ka Mbori ya furo ka baro ku sande, ya mo tata pai du. Mbori abanga aboro ku sande te. Ono gu ni na ingapai, aidanga na pa Mbori ya, Mbori nadia beko tiko. Tuni, ni ki ti. Kere tigo. Oni ima giaha nga gu boro amenga gani kporo ri mbia ya, watadu ri Yesu Kristo ya, gani kporo na ti ya, tigoho ni kere ti gbe. Oni ima ino ka ti nga bambu ti, wa ti na ti. Na ti nga gurungbungum. Kere tigo, ahe ki kuo. Atubu ki buruo. Na yugu pa nga boro nika ti, ameme ni ki kukuodi. Gi kukuodi na fura tipa pa re nga rogo toro yo, awirinami. Mo na ti nga mo ku kpayasi. Ka mo adunga bere ni nyaki pa tiro dagba akuaro ya. Mbiko Mbori ima dia beko tiro mo ti. Ka mo sanga Mbori ko di beko tiro, mo ka ba ro ku sende ya. Ya, ko nika kusa ro ku ba bangiri abakindo, i ki bi ro bi ni bangiri yo. Ho mo ati ni ku sende, aboro ki ka bi ro ni bangiri yo. Abakindo ki ka bi ro ni bangiri yo. Mo ka du ni bakiki pa ro ki ru kuari, aboro na bi ro. Ono mo ka ti ku sende, aboro kini ru kuari ka bi ro ku sende. Ya mo ngbaha ngba wo. Zee nika manga boro. Mbiko mo nika ti ho mo ati ni. Ka mo mbakadinga pa tiro te. Garo ko na gu kuari, aboro ki bi ro. Aboro ki bi agu apa gamo a private part nga gu ka i na binga ho ni bangirise ya. Agu apai nga gu ka aboro na furanga tipa paha, ki tona ka fura tipa paro. Nga pa zee. Rogo Yesaya 14, 13 kuti 14. Kini ya, mo aya ku kpotoro yo, mi adakpa ku ngbangbaturũ yo, mi akiiso gi mbata bakindo kurii agu akerekuru nga ga Mbori ra. Mi ki sungu rii bagangara nga ga dungurati rogo gu tuturũ papara rago du nadi yo. Mi adakpa kurii tuturũ adubo yo. Mi adu wa gu ko nga Bahe ki Susi. Oni bihe awirina, gu pa nasa Satana ku ti, nasa Satana ku zanga gako ba ngbangbaturũ yo, gu bambataha ani gihe nga, bambiko gako enda, bambiko gako ngbanya, bambiko ko namanga gako tatamana tipa tata apai. Gu kura uehe ere nga, ya ko ya kpotoko yo wẽ, u nika dakpa ku ngbangbaturũ yo. Ku rogo agu abagangara nga ga Mbori. Kurii agu ahe nga ga Mbori, kurii gu ome nga ga Mbori. U nika dakpa kuari yo, u nika sa tiru ni kiki pa boro gbe. Wa ani bihe ti yangada ha re. Ti ku ya re wa. Mi adakpa kurii tuturũ adubo yo, mi adu wa gu ko nga Bahe ki Susi. Yani na yugo gu pa re nga, Satana naida gu pa nga ka du nga kurii Bahe ki Susi. Bahe ki Susi nga da, rimo Mbori du nga ni. Rimo Mbori nga Ira kusi rani, rimo ko nga Bahe ki Susi. Satana naida gu pa ka du kurii Mbori, Mbori du tii nduru. U ku du kurii ko, u ku du kurii gako akerekuru, kurii gako akusikusi ahe, kurii gako tumbatumba rago, kurii gako tuturũ arago nga gu ko akusihe ti fu taarimo fuko. Ko naida ka du kurii agi ahe re. Ha? Ki kiiso pa tise. Ha? Ki kiiso pa tise, nga gi nasa gu pa nga Satana ti ari yo. Nasa gu pa nga vura gbari ngbangbaturũ yo. Ho boro akiiso pa tini ni, ka mo kiisi ngo pa tiro susi bamu te. Mbiko bamu du na kusi ro. Si naida iriso du adu fuko. Ka mo kiisi ngo pa tiro susi agu aboro nga agu yo du ni sosono yo furo mbata te. Yo na bi uru mbata furo, i ini apai ki susi ro. Ka mo kiisi ngo pa tiro susi Mbori te. Mbori du na kusi ro. Mo inongo he te. Mbori ini apai dunduko. Gako ahe ko akusihe, ka mo yanga wẽ gamo du te. Ono gu ko afuhe foro, mo dihe beko na tambuahe. Ka mo di nga ahe ngba ome ya, Satana ko naida ka dia ngbangbaturũ na agu ahe du nika du rogoyo, na ba gangara nga ga Mbori, na gu kiti nga ga Mbori ka sungo riihe. Nduko ko ya re, ko naida ka du nga gu, kurii gu bahe, kurii gu ko nga bahe ki susi. Na iriwo gu riko pai re, pa zee fu Satana, na pa zee fu agu aboro namanga gu pa nga ga Satana areme. Areme aboro naotoka tipa pa kiti rogo ba bazogarago yo. I naida ka sungo kurii akurayo. I naida gu pa nga i nayamba yo nga abahe ki susi. Ho i andu ni kina anigida na akpara. Wiu, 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 wiu fuo yo. Anga yo tona gi pai te re, Satana du na tonaha. Ko ki tona ka kparakaha fu agu aboro naida ka mangaha awo fuko. Awiri Satana du nga ani, ka si ngia ani namanga agi apai re. Si du pa nga ani gi rogoyo awirina, ki sa tirani. Ki sa gaani aberã, ki umbasi pa tirani ku bara bangiri Mbori yo. Gu boro naumbasi pa tini, i ki kiiso pa tini. Gu ni nakiiso pa tini, i aumbasi pa tini aumbasi. Ya mo naida i umbasi pa tiro watadu i kiisi pa tiro. Ka mo aida i kiisi pa tiro, mo umbasi tiro ku bara bangiri Mbori. Ko ki tumba ro kuari. Amina. Ani bingo rogo Sanahe 7. Tipa gine du ta yo ngba tini furani na rungo? I ta ngba furani na yambahe na pa rungo nga gu nika gbia rani awirina. Rogo Yugoti 12:12. Si naya wẽ, ako angbangbaturũ, sidu ka oni ngiangi tini, na agu roni naraka rogo, rogoho. Rungo du fu kpotosende na baime, bambiko bakitingbanga azorõ koyo du oni ni, na bakere zinga, bambiko ko inihe ya kina bete rago nye fuko. Amina. Oni gi rogo gi pai re, rogo Yugoti 12:12. Si ya wẽ, ako angbangbaturũ. Si du pa nga oni ngiangi. Angbangbaturũ, agu angbangbaturũ, agu aboro nasungo rogo angbangbaturũ, agu akusikusi ahe du rogo angbangbaturũ, si du pa nga i nangiangi, i du na ngbarago awere. I namanga avure. Ore ta i nayamba nga wa. I nado gbere, i nadu na ngbarago, bambiko gine? I ima danda Satana ngbangbaturũ yo. Angbangbaturũ dunduko awere, yo na pa zereda. Yo awere na dungu apai na totoroto berewe te, bambiko yo ima ba Satana na namanga totoroto. Ha? Na nakita ngbanga yo fu Mbori na aregbo dunduko ayuru na auru. Ono awere tie ya rungo fu agu roni nasungo kpotosende yo, watadu agu roni du rogo abaime na agu roni naraka rogoho. Rungo du furoni, bambiko Satana ye koyo du oni ni. Ko zorõ koyo du oni ni. Ko zorõ na bakere zinga, mbiko ko ima zanga gako ba ari yo. Ko ima zanga gu bambata ba nga gu i ambakadihe fuko. Nga ngbangbaturũ yo. Gako ba ki du nga si adu koyo du gari be Mbori ni. Gari be nga ga Mbori. Yesu ki du ku kumba be Mbori yo. Ha? Lucifer, ko ki du ku rogo gari be nga ga Mbori. Gako kiti gaha vacancy ti areme kindi nasungudo boro i ka diaha. Ko ima zangaha. Vacancy. Agu nabi rogo ba vacancy nakura rogo aUN, rogo abasunge re. I naida aboro tipa pa sunge. Ga Satana basunge areme ti gbua. Ngbangbaturũ yo, si naida gu pa nga i mai kura boro ku baha. Ko ima zangaha. Ko zorõ ku kpotosende no, ko na bakere zinga gbe. Sidu ko amanga apai areme ti nagia pa nga atiara nazoro ari yo. Kini aboro ki kpiki rogoyo dunduko na agu abasuguhe dunduko du rogoyo, agude. Ahawadisi namanga areme, akaza namanga areme, ko na bakere zinga, ko naso kere vura areme, awirina, kurii ga Mbori aboro. Mbiko ko ima ino pa nga gako regbo ni betehe. Wa ani gihe rogo gi gedapai re. Gako regbo ni betehe. Gako rago ni betehe. Nye fuko. Rogo Ruka yo 10 gaha versi 18. Yesu ya wẽ, ko ki ya fuyo, mi abi Satana ti wa kina we gumba ngbangbaturu yo. Ono mo ino nga Yesu Kristo ko araka mbata fu i batika ko Beteleme yo. Ko araka mbata fu gure. Ko nakusi rani, ko nakusi ahe dunduko. Ho Satana aenge ni, ko nasovura na ko. Ha? Rais amaraika, amaraika nasovura na Satana. Ki ba ko ku sende no. Yesu ya re wẽ, u abi Satana, ko ni ti wa we gumba ngbangbaturu yo. Ko ni ti ku wari, ko ni ti kurii gaani sende. Ko pe furani ni ngbako, Yesu Kristo pehe ni ngbako nga u bi Satana, ko ni ti wa we ngbangbaturu yo. Wiri nga agu asbat. Agu apai nayugo gupai nga Yesu natingida rani na gupai nga ye nga Satana. Nga gu boro angbanga ya. Nga gu boro nasovura kuti Mbori. I ima mbakada we tipa pa ko. I ima mbakada we tipa pa ko. Satana na gako amaraika. Gini regbo du i ambakadi we tipa pa ko, gu regbo nga gu ko aenge. Ya, i nika ba ko ku rogo yo na gako amaraika. I nika ba ko ku rogo yo a, na agu aboro nga aguyo nainga wa kina Satana dagbarani. Anga gu we re i ambakadihe tipa wiri aboro te, i ambakadihe tipa Satana. Wari du duhe ni ti be Mbori, Mbori ini wari du duhe ni. Uru kono ho ko nasaha. I nika ba Satana ku rogo yo, anga si nagbia gbia awere te. Satana awere rogo inferno te, agu aboro natungusa sangba Mbori rogo kura agene yo. Satana, ko nasungudo gu uru i ka ba ko ku rogo we na gako amaraika na agu aboro dunduko nga aguyo nika nainga kuti Mbori. Ani ka bi gi apai bi re ni bangirani, anga si awere ni gbuko te. Mbori nika mangaha gba yega, uru sarangbanga tayenga te. Gu sarangbanga nga ga we, si tayenga te. Ani ima bihe awirina here. Ya ngbangbaturu na ngiangi. Ono rungo du furani. Rungo du furani, bambiko Satana na ani. I ba ko kono du ani ni. Agi asaka apai du re re wirinami tipaha, manya ka si nadu pa nga ani gi rogo yo, ka bi pa nga Satana du namanga agu apai du ni iraira ha areme. Ngbagene Yambio, mo nagia agu apai nga si kisi, bambiko a gangs ima kiso gene, i nanyakama aboro, kini ziga aboro ahe ngba ome, amara, amobile, agu wene ahe du beyo. Ka si ngia i ngba na yo, ki ta yo, ki mbu yo. Ka si ngia i ngba nga na yo te, i ki imi yo, ki nofo yo na abundu. Da namanga agi apai re? Da nasa gupai nga gaani aboro namanga agi apai re? Satana. Agi aboro re yambi Satana ku rogo gayo raka, tipa ka mangasunge na ko. Ono agu aboro naida Mbori ka i mangi nga agi apai te re, yo ni baye yo, yo na pa zereda na akura yo. Davida kporo yo a, pakada na aboro. Toro Mbori rogo rani yo te. Na toro Satana namangasunge, pakada, sovura, ta kpata. Ha? Kere mbira ahe nga gu naso pa ka aboro na balance nga gani raka ya. Ka boro na berã nga tipa akura ni a ya. Ha? Mo ka bi dungu vundu vundu apai areme nga gu ani namere fuo ho, ka ani inongo pa nga ani ape fuo bakitingbanga ya. Bakitingbanga du ani ape fuo ko. Mi nayambi roni awirina nga oni mbu pa bakitingbanga ki ka kuti ga Mbori pa. Oni bi raka abi. Amen. Mbori fu maku furoni.